दौ पैरी होरमा कुँड़ुख़रिन। चाड़े चाड़े होरमन लाय बरचा। दौ पैरी होरमा कुँड़ुख़रिन, चाड़े चाड़े लाय बरा। नम्है ग्रुप नू भी शेयर नना चिआ। नम्है ग्रुप रई अइय्या भी शेयर नना चिआ संगी बगर। बिरेंद्र भगत, दौ पैरी। साहेब बलदस, दौ पैरी। नम्है ग्रुप नू भी शेयर नना चिआ, टेलीग्राम ग्रुप नू, ताकि नम्है बग्गे बग्गे संगी बगर जुड़रआ ओंगोर। उषा उराँव दौ पैरी बआ लगी, दौ पैरी। अकय दौ लग्गी, अरा खुसमारका लग्गी का नीम उल्ला उल्ला बरआ हेलरकर दर, तो और भी दौ लग्गी। ई बग्गे रसका होअदर बचना नू अदिन एरा केंगा और भी दौ लग्गी। नम्है ग्रुप नू शेयर नंजका चिकर होतन एन घोखदन। 5 मिनट मुंजुरओ और नाम ओरे ननोत बचना। तो चाड़े शेयर नना, नंजकर होले और तेन घोखदन कि नीम नम्है ग्रुप रई अइय्या शेयर नंजकर होतन। कच्छप उराँव दौ पैरी, बलदस दौ पैरी। तो गुचा नाम इन्ता नन्दत। एन घोखदन कि नीम नम्है ग्रुप रहचा अइय्या भी शेयर नंजकर होतन। तो नम्है जोक जे रनर और भी स्टूडेंट आर अबड़र गही एन्देर मनी का नोटिफिकेशन अबड़र ऑल मा नंजकर हने मल काली कजने अदी चड्डे बानर की ओरे नन्ना ती मुन्द ग्रुप नू भी शेयर नना चाही अन्ने बानर। तो एन घोखदन कि नीम नंजका चिकर होतन। और बग्गाल रहना होले बचना नमा गे और दव लग्गी। तो गुचा नम इन्ना ता मेन्ता ओरे नन्दत, नम इन्ना ता मेन्ता 30 गो एरना गही चिहुट ननोत। तो नम्है इसन एरा पहला नंबर नू मेन्ता रई, आद तो मल एथरा लगी होतन आद खंडरा किरकिरा अदी चड्डे। तो पहला नंबर ता जे नम्है मेन्ता रई, आद रई एड़पा खोटरना बई तुरा गही माने तेंगा। तो ऑप्शन रई नम्है जुदा मन्ना, मंडी ओन्ना, दव नलख नन्ना और खीस नन्ना। तो इदी गही दव उतारा एन्दरा मनो कालो कमेंट ना संगी बगर। एड़पा खोटरना बई तुरा गही माने तेंगा। तो पहला नंबर गही उतारा कमेंट ना संगी बगर। एन घोखदन कि ईद अकय सेब्बा रई। उषा उराँव A बआ लगी, बिरेन्द्र भगत A और कच्छप उराँव A उतारा नहरकदस। तो नीम मुन्द झना आलर नंजकर, कच्छप A बआ हेरकदस। तो आद भी हुरमर गही दव उतारा रई, अकय दव लग्गिया। अन्नेम नम गुचा दूसरा नंबर मेन्ता बचदत, अड़खा बाना बई तुरा गही माने तेंगा। तो दूसरा नंबर गही उतारा अब कमेंट ना। ऑप्शन रई, कचकच नन्ना, मंडी ओन्ना, परपंद मन्ना, ओक्कना, ओक्का पोलना। तो दूसरा नंबर दव उतारा एन्दरा मनो कालो, अड़खा बाना बई तुरा गही माने तेंगा। तो उषा उराँव गही B उतारा बरआ लगी, मंडी ओन्ना, बिरेन्द्र भगत B, मंडी ओन्ना। और कमेंट ना संगी बगर। तो नम्है ई दूसरा नंबर गही दव उतारा मनो कालो मंडी ओन्ना। तो ई जे नम्है अड़खा बाना बई तुरा रई संगी बगर, ईद नम्है बिड़ना नू भी बरई, तो इदिन तनी सुन्ना। तीसरा नंबर मेन्ता एरा, लाले चुरुखना बई तुरा माने तेंगा। तो लाले चुरुखना बई तुरा गही माने एन्दरा मनो कालो, इदी उतारा कमेंट ना, खिसारना, सिब्बा खारना, अलखना या चीखना। तो ई तीसरा नंबर गही नम्है दव उतारा एन्दरा मनो कालो कमेंट ना। उषा उराँव बआ लगी B, बिरेन्द्र भगत B, और कमेंट ना संगी बगर। लाले चुरुखना बई तुरा, सुमन उराँव दव पैरी दादा बआ लगी, दव पैरी। लाले चुरुखना बई तुरा गही माने तेंगा। तो इदी ही ऑप्शन रई खिसारना, सिब्बा खारना, अलखना, चीखना। तो तीसरा नंबर गही नम्है दव उतारा एन्दरा मनो कालो। तो तीसरा नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कालो B, सिब्बा खारना। चौथा नंबर मेन्ता एरा, लुंडु लुंडु एरना बई तुरा गही माने तेंगा। तो लुंडु लुंडु एरना बई तुरा गही माने एन्दरा मनो कालो, ऑप्शन रई, अलखना, चीखना, रोसी मन्ना, खिसारना। तो लुंडु लुंडु एरना बई तुरा गही माने कमेंट नना संगी बगर। बिरेन्द्र भगत D उतारा नना हेरकदस। और कमेंट नना संगी बगर। चौथा नंबर नम्है मेन्ता रई, लुंडु लुंडु एरना बई तुरा गही माने तेंगा। तो ई चौथा नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कालो, उषा उराँव खिसारना बआ लगी। तो इदी गही नम्है दव उतारा D मनो कालो, खिसारना। अन्नेम पचवा नंबर मेन्ता एरदत, तिस्सा मोखना बई तुरा गही एन्देर माने मनी तेंगा। तो तिस्सा मोखना बई तुरा गही एन्देर माने मनी, ऑप्शन रई, शिकायत मेन्ना, दव कत्था मेन्ना, डंडी मेन्ना और खीरी मेन्ना। तो पचवा नंबर गही नम्है दव उतारा एन्देर मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर। तिस्सा मोखना बई तुरा गही माने तेंगा। उषा उराँव गही बआ लगी, A उतारा नना हेरकी रई और बिरेन्द्र भगत A उतारा नना हेरकदस। तो इदी गही नम्है दव उतारा एन्देर मनो, कमेंट नना। सुमन उराँव A उतारा नना हेरकी रई। तो तिस्सा मोखना बई तुरा गही एन्देर माने मनो। तो इदी ही दव उतारा मनो A, शिकायत मेन्ना। अन्नेम छठा नंबर मेन्ता एरदत, एड़पा कुद्दना, एड़पा कुद्दना गही माने तेंगा। तो रे इसन छठा नंबर में नम्है मेन्ता रई, पड़गा कुद्दना बई तुरा गही माने। पड़गा कुद्दना बई तुरा गही माने तेंगा। ऑप्शन रई, दव कत्था तेंगना, शिकायत नन्ना, अमखी तोखना, नलख मन्ना काना। तो छठा नंबर गही दव उतारा नना संगी बगर। बिरेन्द्र भगत B उतारा नना हेरकदस, कच्छप उराँव D बआ हेरकदस, और उषा B उतारा नना हेरकी रई। तो पड़गा कुद्दना, सुमन B उतारा नना हेरकी रई। तो पड़गा कुद्दना गही नम्है दव उतारा मनो कालो B, शिकायत नन्ना। अन्नेम सतवा नंबर मेन्ता एरदत, परता धसना बई तुरा गही माने मनी तेंगा। परता धसना बई तुरा गही माने मनी तेंगा। ऑप्शन रई, कोहा नलख नन्ना, कत्था बिड़रना, अमखी मोखना, पल्ल मोखना। तो सतवा नंबर गही दव उतारा एन्देर मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर। परता धसना बई तुरा गही माने एन्देर मनी तेंगा। बिरेन्द्र भगत A उतारा नना हेरकदस, कच्छप उराँव A। परता धसना बई तुरा गही एन्देर माने मनी, ऑप्शन रई, कोहा नलख नन्ना, कत्था बिड़रना, अमखी मोखना और पल्ल मोखना। तो सुमन उराँव भी A उतारा नना हेरकी रई। तो सतवा नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कालो A, जे निम्है होरमा संगी बगर गही दव उतारा मंजा। अन्नेम नम्है एरदत आठवा नंबर, डहरे नपना बई तुरा गही एन्देर माने मनी तेंगा। ऑप्शन रई, फुटानी नन्ना, दव कत्था, डहरे एकना, परता धसना। तो डहरे नपना बई तुरा गही एन्देर माने मनी तेंगा। तो आठवा नंबर गही दव उतारा कमेंट नना संगी बगर। सुमन उराँव A, बिरेन्द्र भगत A बाचकी रई और सुमन उराँव A बआ हेरकी रई। तो डहरे नपना बई तुरा गही नम्है दव उतारा मनो कालो C, C दव उतारा मनो कालो, डहरे एकना। उषा उराँव गही दव उतारा बरआ हेरकी रई, डहरे नपना बई तुरा गही नम्है दव उतारा मनो कालो, डहरे एकना, जे इदी ही दव उतारा रई। अन्नेम नवा नंबर एरदत, धव पाँच नन्ना बई तुरा गही माने तेंगा। धव पाँच नन्ना बई तुरा गही माने तेंगा। तो ऑप्शन रई, धुकचुकुरना, पल्ल मोखना, अमखी मोखना और खीरी मेन्ना। तो धव पाँच नन्ना बई तुरा गही माने कमेंट नना संगी बगर। नवा नंबर गही उतारा, उषा उराँव A उतारा नना हेरकी रई, हुरमी तेवरे नू, बिरेन्द्र भगत A और सुमन उराँव A उतारा नना हेरकी रई। तो धव पाँच नन्ना बई तुरा गही माने नम्है दव उतारा मनो कालो A, धुकचुकुरना। अन्नेम 10वा नंबर मेन्ता एरदत, जिया चोना बई तुरा गही एन्देर माने मनी तेंगा। जिया चोना बई तुरा गही एन्देर माने मनी तेंगा। ऑप्शन रई, हायकट मन्ना, जिया ओलना, चीखना, किरिया मोखना। तो 10वा नंबर गही नम्है दव उतारा एन्देर मनो, कमेंट नना संगी बगर। जिया चोना बई तुरा गही एन्देर माने मनी तेंगा। तो 10वा नंबर गही नम्है दव उतारा एन्देर मनो, उषा उराँव A उतारा नना हेरकी रई, बिरेन्द्र भगत A, सुमन उराँव A उतारा नना हेरकी रई। तो इदी गही नम्है दव उतारा मनो कालो A, हायकट मन्ना। जिया चोना बई तुरा गही एन्देर मनी, तो इद हायकट मन्ना। अन्नेम 11 नंबर, चरी किच्चना बई तुरा गही एन्देर माने मनो तेंगा। ऑप्शन रई, किरिया मोखना, अमखी मोखना, आग आम, इद इसन टूड़का रई, और D नंबर नू रई, असमा मोखना। तो 11 नंबर गही दव उतारा नना, अम्म ओन्ना इसन रई, C नू ऑप्शन। चरी किच्चना बई तुरा गही एन्दर मनो, बिरेंद्र भगत A उतारा नना हेरकदस। चरी किच्चना बई तुरा गही एन्दर मनो, सुमन उराँव बआ हेरकी रई, A उतारा नना हेरकी रई, उषा उराँव A उतारा नना हेरकी रई। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो A, चरी किच्चना बई तुरा गही एन्दर माने मनी, तो इदी गही दौ उतारा मनो कालो A, किरिया मोखना। अन्नेम नाम मुन्द मेन्ता एरदत गुचा। 12 नंबर इसन नम्है मेन्ता रई, कनी गाय गही जुदम बथान कहुता गही एन्दर माने मनी तेंगा। तो कनी गाय गही जुदम बथान ई कहुता गही एन्दर माने मनी तेंगा। ऑप्शन रई एरा, जुदम बथान कमना, गेच्छम ओक्कना, खोड़हा ती छिंडरना, गाय गही कनी मन्ना। तो 12 नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, उषा उराँव हुरमी ती ओरे नू C उतारा नना हेरकी रई। बिरेंद्र भगत C उतारा बरआ हेरकी रई। और कमेंट नना संगी बगर, कनी गाय गही जुदम बथान, कहुता गही एन्दर माने मनी। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो C, खोड़हा ती छिंडका। एन्दर मनी खोड़हा ती छिंडका। सुमन उराँव गही C उतारा बरआ लगी, दौ उतारा रई। अन्नेम नाम 13 नंबर मेन्ता एरदत, आलर पेसनर अल्लन, अल्ला पेसी खोलन, कहुता गही माने टूड़ा। तो 13 नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, ऑप्शन रई, पड़ी पेसना, अल्ला गही खोला, अल्लन खेदना। तो उषा उराँव गही उतारा बरआ लगी A, पड़ी पेसना, आलर पेसनर अल्लन, अल्ला पेसी खोलन, कहुता गही माने टूड़ा। तो सुमन उराँव गही भी देखी दौ उतारा बरआ लगी A। तो ई 13 नंबर गही नम्है दौ उतारा मनो कालो A, पड़ी पेसना। पड़ी पेसना यानी इदिन एन्ने बुझरा का नीन नन्नासिन बाचके तो नन्नस नन्नासिन बाचस, है मला? आस मल केरस ओन्द्रा, एन्द्राम भी बाचके अदिन आस नना मल केरस, नीन आसिन पेसके आस आसिन पेसचस अन्ने। 14 नंबर एरा नाम, चेड्डका अल्ला लम्हा मल धरई, कहुता गही एन्देर माने मनी तेंगा। चेड्डका अल्ला लम्हा मल धरई, कहुता गही एन्देर माने मनी तेंगा। ऑप्शन रई, बेगर मन गही नलख मल मनी, मन मल लगना, खीस नन्ना, धिराबाना। तो बिरेंद्र भगत A उतारा नना हेरकदस और उषा उराँव A उतारा नना हेरकी रई। तो चेड्डका अल्ला लम्हा मल धरई, कहुता गही एन्देर माने मनी तेंगा। और कमेंट नना संगी बगर, सुमन उराँव A बआ हेरकी रई। तो ई नम्है 14 नंबर गही दौ उतारा मनो कालो A, बेगर मन गही नलख मल मनी, है मला? तो एन्नेम एरा इसन अक्कुन नाम जे अक्कुन पैरी बिरी नाम जे बचआ हेरका रअदत तो इदिन एन्देर नन्ना रई, मन लगाय के एरना रई, है मला? अगर अख़दर तो अकय दौ रई, और बलदर तो एन्देर नन्ना रई, इदिन अख़ना कना रई, है मला? एन्देरगे कहे कि चेड्डका अल्ला लम्हा मल धरई, अन्नेम एन्देर नन्ना रई, बेगर मन गही नलख मल मनी, तो इय्या मन लगवाना रई। अन्नेम 15 नंबर एरदत, पद्दा बेल नेकन बानर। ऑप्शन रई, महतो, नैग, कोटवार, भंडारी। पद्दा बेल नेकन बानर, तो ऑप्शन रई नम्है महतो, नैग, कोटवार, भंडारी। उषा उराँव गही हुरमी ती ओरेन बरआ हेरकी रई A उतारा, बिरेंद्र A उतारा और सुमन गही भी A उतारा बरआ हेरकी रई। तो नम्है 16 नंबर गही दौ उतारा मनो कालो, पद्दा बेल नेकन बानर, तो अलमोन कुजूरस गही दौ उतारा बरआ लगी महतो, तो 16 नंबर गही नम्है दौ उतारा मनो कालो C। अक्कुन तनी सुना कन्फ्यूजन मंजकर केरका रअदर, तो पद्दा पंच गही बेल मंदस, तो ने मनी, तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो महतोस। हुरमी ती ओरेन ती, हुरमी अक्कुन जता निम्है एकदम दौ दौ उतारा बरआ लगिया, अकय दौ लग्गा लगिया, इय्या तनी सुना कंफ्यूज मंजकर केरकर, कोई दिक्कत मा, अब ती अक्कर केरकर, अब ती अगर बरओ ई मेन्ता तो, दौ नन्ना चिअना रई। सुनीता उराँव A उतारा नना हेरकी रई, तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो C। अन्नेम 17 नंबर मेन्ता एरदत, कुँड़ुख़र गही भुइँहरी पद्दन एन्देर बानर। ऑप्शन रई, अद्दी पद्दा, गवारो पद्दा, खुटकट्टी पद्दा, नैग पद्दा। तो ई नम्है 17 नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर। उषा उराँव हुरमी ती ओरे नू A उतारा नना हेरकी रई, बिरेंद्र भगत A और सुनीता उराँव 27। तो अलमोन कुजूर अद्दी पद्दा बआ हेरकदस। 17 नंबर रई कुँड़ुख़र गही भुइँहरी पद्दन एन्देर बानर, तो 17 नंबर गही नम्है दौ उतारा मनो कालो A, अद्दी पद्दा बानर। अन्नेम 18 नंबर मेन्ता एरदत, सुमन उराँव C उतारा नना लगिया, तो इदी गही दौ उतारा नम्है मनो कालो A, अद्दी पद्दा बानर। अन्नेम 18 नंबर एकदा तली। ऑप्शन रई कमल, गुलची, मुरका पूप, नौर पूप। तो 18 नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो कमेंट बगर। उषा उराँव C उतारा नना लगी, सुनीता 17 गही A बआ हेरकी रई, हाँ 17 गही A दौ उतारा रई। बिरेंद्र भगत C 18, मुरका पूप और सबिता उराँव C बआ लगी और सुमन उराँव D बआ लगी। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो 18 गही, झारखंड राजी ता राजी पूप एकदा तली, तो इदी गही दौ उतारा मनो कालो C। तो इदी गही दौ उतारा मनो कालो C और मुरका पूप यानी एन्देर फूल मनी अदिन कमेंट नक तेंगा संगी बगर। प्रदीप उराँव सी बआ लगी, सी उतारा दौ उतारा रई। मुरका पूप यानी एन्देर फूल मनी अदिन कमेंट नक तेंगा। हिंदी नू एन्देर बओत इदिन। तो नम गुचा और एरदत मुन्द 19 नंबर, पलास, पलास, हाँ, तो मुरका पूप यानी पलास फूल मनी। अन्नेम नम मुन्द एरदत गुचा 19 नंबर, झारखंड राजी नू एवंदा जनजाति रअनर? एन घोखदन कि इदिक होरमर की एकदम दौ उतारा बरना चाहिए। सबिता उराँव पलास बआ लगी, दौ उतारा रई। झारखंड राजी नू एवंदा जनजाति रअनर? ऑप्शन 30, 32, 31, 33। तो होरमर की दौ उतारा बरआ लगी, अलमोन कुजूर, सुमन, उषा, होरमर की 32 बरआ लगी। वीरेंद्र भगत सी उतारा नंजकादस। तो होरमर की दौ उतारा रई। सबीना उराँव ईद भी सी उतारा नंजकी रई। तो दौ उतारा मंजा केरा। कुलदीप उराँव पलास, पलास दौ उतारा रई। तो 19 नंबर की भी नम्है मेन्ता दौ उतारा मंजा केरा। अन्नेम 20 नंबर एरदत नम गुचा, कुँड़ुख़र नेकन हुरमी ती पद्मश्री पुरस्कार ख़क्खरकी रई? कुँड़ुख़ नू नेका गे हुरमी ती ओरे नू पद्मश्री पुरस्कार ख़क्खरकी रई, तेंगा। ऑप्शन रई इग्नेस कुजूर, बिहारी लकड़ा, राय साहब बंदीराम उराँव और जुएल लकड़ा। तो 20 नंबर की नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो? तो प्रदीप उराँवस की दौ उतारा बरआ लगी डी, उषा उराँव डी उतारा बरआ हेरकी रई। अन्नेम कमेंट नना। अलमोन कुजूर जुएल बआ हेरकादस, जुएल लकड़ा, वीरेंद्र भगत डी उतारा नना हेरकादस, सुमन उराँव डी उतारा नना हेरकी रई, सविता डी, कच्छप डी और सुनीता 19, 32 गही एन्दरा इदी गही उतारा तेंगना रई का? 19 नंबर की 32। अच्छा, दौ उतारा रई। तो नम्है 20 नंबर की दौ उतारा मनो कालो डी, जुएल लकड़ा इदी गही दौ उतारा मनो कालो। कुँड़ुख़ नू नेका गे हुरमी ती ओरे नू पद्मश्री पुरस्कार ख़क्खरकी रई? तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो डी, जुएल लकड़ा। अन्नेम गुचा नम मुन्द एरदत। अन्नेम गुचा नम मुन्द मेन्ता एरदत। तो नम अक्कुन 20 गो मेन्ता ईरकच करदत, अक्कुन और मिक्सिंग मेन्ता रई और तनी ओत्था मेसे रई। गुचा एरदत नम ओरे नन्दत, पहला नंबर रई, पद्दा बेल नेकन बानर, तेंगा। पद्दा बेल नेकन बानर? ई नम्है मेन्ता रहचा से अक्कुन रिपीट मना हेरकी रई, अक्कुन दौ उतारा नना संगी बगर। पद्दा बेल नेकन बानर? कमेंट नना, सी उतारा बरआ हेरकी रई। पद्दा बेल नेकन बानर? सी उतारा नना हेरकी रई उषा उराँव। तो पद्दा बेल नेकन बानर? तो सुमन उराँव सी उतारा नना हेरकी रई। तो इया बारी कन्फ्यूजन मल्ला मन्ना, इद रिपीट मंजकी रई। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो सी, महतोसिन बानर। अन्नेम दूसरा नंबर मेन्ता एरदत, अलमोन कुजूर सी नना हेरकादस, प्रदीप सी। अब दूसरा नंबर नम मेन्ता एरा गुचा, पद्दा पंच गही उर्वस मंदस। पद्दा पंच गही उर्वस मंदस, ने मनी? महतो, नैगस, भंडारी, कोटवार। तो दूसरा नंबर गही नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो, दूसरा नंबर गही दौ उतारा। पद्दा पंच गही उर्वस मंदस। तो दूसरा गही नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर, कन्फ्यूजन जैसा निम्है कमेंट बरआ हेलरकी रई। तो पद्दा पंच गही उर्वस मंदस, इदिया भी दौ उतारा नम्है एन्दरा मनो कालो? तो दूसरा नंबर गही भी ए उतारा मनो कालो, महतो। अन्नेम तीसरा नंबर, कुँड़ुख़र गही ख़द्दी एका चंदो नू मनी, तेंगा। तो कुँड़ुख़र गही ख़द्दी एका चंदो नू मनी? उतारा बरआ लगी प्रदीप उराँव ए, सुनीता उराँव ए बरआ हेलरकी रई। तो तीसरा नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो? सबीना उराँव ए, उषा ए, सुनीता, दूसरा गही ए, हाँ, दौ उतारा रई, वीरेंद्र ए और सुमन उराँव ए। तो कुँड़ुख़र गही ख़द्दी एका चंदो नू मनी? तो इदिक दौ उतारा मनो कालो ए, अलमोन कुजूर ए बआलदस, तो ए इदिक दौ उतारा, कच्छप उराँव ए। तो नम्है इसन और भी जे संगेर रअदर, अबड़र एरा हेलरकदर कि किन्ने ओन ओरे ते बचआ हेलरकदर, अबड़र एरा हेलरकदर कि नम्है जे मेन्ता एन्दरा रई, आद बार बार रिपीट रिपीट मना हेलरकी रई। तो रिपीट मना हेलरकी रई, इदी कुना नेका भी, मतलब, एन्ने मल घोखना रई का, इद रिपीट मना हेलरकी रई बार बार, एंगा कोई काम गही मल्ला। तो आजकल अख़ते रअदर कि जितना पढ़ा आदिन चार बार पढ़ा, पाँच बार पढ़ा, रिवीजन नना, उतना नमा गे दौ मनी। तो इदी गही उतारा एकदम दौ कुना नना, इबड़ा गही चिहुट नना, रिपीट मना लगी तो कोई दिक्कत मल्ला, आद मेद्दो नू ओक्कते काला हेलरकी रई। तीसरा गही ए, सुनीता उराँव बआ लगी, दौ उतारा रई। अन्नेम चौथा नंबर भी ईरकत नाम, पाँचवा नंबर गुचा एरदत, कुँड़ुख़ भाखा साहित्य का उद्भव और विकास पुथी नेखय टूड़का तली? कमेंट नना, कुँड़ुख़ भाखा साहित्य का उद्भव और विकास पुथी नेखय टूड़का तली? ऑप्शन रई प्रोफेसर महेश भगत, प्रोफेसर गणेश भगत, प्रोफेसर सोमरा उराँव और प्रोफेसर सोमनाथ भगत। तो पाँचवा नंबर गही नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो? वीरेंद्र भगतस बआ हेलरकदस ए और उषा उराँव ए उतारा नना हेलरकी रई, सुमन उराँव ए उतारा नना हेलरकी रई। तो कुँड़ुख़ भाखा साहित्य, प्रदीप उराँव, का उद्भव और विकास पुथी नेखय टूड़का तली। तो इदी गही नम्है A उतारा नना हेलरकदस, तो इदी गही नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो A, प्रोफेसर महेश भगत। अन्नेम छठा नंबर, कुँड़ुख़ भाषा साहित्य का उद्भव और विकास पुथी एका चान नू बीड़रा। कुँड़ुख़ भाषा साहित्य का उद्भव और विकास पुथी एका ईस्वी चान नू बीड़रा। तो छठा नंबर गही उतारा कमेंट नना संगी बगर, 4 गही B बआ लगी सुनीता उराँव। तो 4 गही B दौ उतारा रई। कुँड़ुख़ भाषा साहित्य का उद्भव और विकास पुथी एका ईस्वी चान नू बीड़रा। कमेंट नना संगी बगर, ऑप्शन रई 2013, 2014, 2015, 2016। तो सुमन उराँव B बआ हेलरकी रई। छठा नंबर गही उतारा कमेंट नना संगी बगर, उराँव 2016 बआ हेलरकी रई। और कमेंट नना संगी बगर। प्रदीप उराँव A उतारा नना हेलरकदस, और वीरेंद्र भगत D उतारा नना हेलरकदस। अलमोन कुजूर 2013, और उषा उराँव 5 गही A बआ लगी, 5 गही A दौ उतारा रई। तो नम्है छठा नंबर गही दौ उतारा मनो कालो D, 2016, कुँड़ुख़ भाषा साहित्य का उद्भव और विकास एका ईस्वी चान नू बीड़रा। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो 2016 ईस्वी चान नू। छठा गही A बआ हेलरकी रई सुनीता उराँव, छठा गही A मल मनो, इदी गही दौ उतारा मनो कालो छठा गही D, 2016 ईस्वी चान नू। अन्नेम सतवा नंबर मेन्ता एरदत, पड़हा पंच गही उर्बस ने मनी। पड़हा पंच गही उर्बस ने मनी। ऑप्शन रई पड़हा बेल, पड़हा दीवान, पड़हा कोटवार, पड़हा भंडारी। तो पड़हा पंच गही उर्बस ने मनी। सतवा नंबर मेन्ता गही उतारा कमेंट नना संगी बगर। A बआ हेलरकी रई उषा उराँव, वीरेंद्र भगत A। पड़हा पंच गही उर्बस ने मनी, प्रदीप उराँव A, सुमन उराँव A बआ हेलरकी रई। अलमोन कुजूर 7 गही A, सबीना उराँव A उतारा नना हेलरकी रई। तो पड़हा पंच गही उर्बस नम्है ने मनी, तो इदी ही दौ उतारा आलस कूल नू पल्ल एन्दरा हिकी तेंगा। ओन्टे आलस गही कूल नू पल्ल एन्दरा हिकी तेंगा। ऑप्शन रई चिच्च, तांतर, आड़ी, कुड्डी। तो इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो। एका संगी बगर ओन ओरे ती रअनर अबड़र का अख़नर होते एन घोखदन काहे कि ईद दू तीन बार ईद एन्दरा मंजकी रई, रिपीट मंजकी रई, एन बरतचकदन तो एन दौ कुना अख़दन। आठवाँ नंबर, ओन्टे आलस गही कूल नू पल्ल एन्दरा हिकी तेंगा। तो आठवाँ नंबर गही B उतारा नना हेलरकदस वीरेंद्र भगत, उषा B बआ हेलरकी रई। प्रदीप उराँव तांतर, अलमोन तांतर, सुमन तांतर, सब B, प्रदीप B। तो एन्नेम निम्है एकदम पूरा जल्दी जल्दी उतारा बरना चाहिए संगी बगर, चाँड़े चाँड़े, अक्कुन दौ लग्गिया, होरमर अख़आ लकर और इदी गही दौ उतारा नंजकर। तो इदी गही नम्है दौ उतारा B मनो कालो, तांतर। नवा नंबर एरा, ओन्टा मन्न नू अहड़ा दिम अहड़ा एन्दरा तली। ओन्टा मन्न नू अहड़ा दिम अहड़ा एन्दरा तली। ऑप्शन रई डुम्बारी, सिम्बाली, मच्चा, टुंकी। तो नवा नंबर दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर। ओन्टा मन्न नू अहड़ा दिम अहड़ा एन्दरा हिकी। सुनीता तांतर बालिया, दौ उतारा रई, उषा उराँव गही B उतारा बरआ लगी, सिम्बाली। और कमेंट नना संगी बगर। सुमन उराँव सिम्बाली बआ हेलरकी रई। सबीना B, वीरेंद्र भगत 9 गही B बआ हेलरकदस। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो B, सिम्बाली इदी गही दौ उतारा मनो कालो। प्रदीप उराँव B बआ हेलरकदस। तो ओन्टा मन्न नू अहड़ा दिम अहड़ा, इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो, तो इदी गही दौ उतारा मनो सिम्बाली। अन्नेम अगर मेन्ता रओ कि ओन्टा मन्न नू ढेलका दिम ढेलका, तब एन्देर उतारा मनो, कमेंट नना संगी बगर। ओन्टा मन्न नू ढेलका दिम ढेलका, अगर एन्ने मेन्ता रहचा होले इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो। अलमोन कुजूर कदस दौ उतारा रई B। ओन्टा मन्न नू ढेलका दिम ढेलका, एन्ने हनी अगर मेन्ता रहचा तो इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट नना संगी बगर। प्रदीप उराँव खोट्टा बादस, अलमोन खोट्टा, वीरेंद्र खोट्टा, उषा खोट्टा बआ हेलरकी रई, सुमन खोट्टा बआ हेलरकी रई। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो खोट्टा। तो एन्ने नम्है सन्नी सन्नी मेन्ता रहत रई, अइय्या कंफ्यूजन मल्ला मन्ना, एकदम दौ कुना अख़ना रई। नीम एकदम कंफर्म अख़दर, तो एरर की अकय दौ लग्गा हेलरकी रई। अन्नेम 10वाँ नंबर मेन्ता गुचा नाम एरदत, ओन्टा मन्न नू आड़ी दिम आड़ी तेंगा एन्दरा हिकी, है मला, एन्दरा तली। ओन्टा मन्न नू आड़ी दिम आड़ी तेंगा एन्दरा तली। ऑप्शन रई एरा डुम्बारी, जिनहोर, मुई, खोला। तो 10वाँ नंबर मेन्ता गही उतारा नना संगी बगर, ओन्टा मन्न नू आड़ी दिम आड़ी। तो उषा उराँव गही A उतारा बरआ लगी, और वीरेंद्र भगत 10 गही B उतारा नना हेलरकदस, वीरेंद्र भगत मेन्ता एक दू बार दौ कुना बचआ लेवा। मेन्ता 10 नंबर डुम्बारी, प्रदीप डुम्बारी बआ हेलरकदस, सुमन डुम्बारी और अलमोन कुजूर डुम्बारी बआलदस। तो ओन्टा मन्न नू आड़ी दिम आड़ी तेंगा एन्दरा तली। आड़ी दिम आड़ी बआ लगी, आड़ी अख़ालदर मा, डिक्चा लेखा रहत रई आड़ी। जे दिन कुम्हरस कमदस और अदिन हनी नन्दस, बसदस देखी फेर अद लाल मनी काली आड़ी, जे नाम गर्मी नू अय्या अम्म ओन्दत। तो ओन्टा मन्नू आड़ी दिम आड़ी। तो ईद एन्दरा तली, तो ईद 10 नम्बर गही नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, तो 10 नम्बर गही नम्है दौ उतारा मनो कालो ए। तो बिरेन्द्र भगतस एकासे बी उतारा नना हेलरकदस, आस मल बुझुरस का मेन्ता। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो ए, डुम्बारी दिम डुम्बारी। इबड़ा देरा जे नम्है मुन्द गो मेन्ता रई ईद कन्फ्यूजन नन्ना बेसे रई। का ओन्टा मन्नू, एन्दरा बओचो ओन्टा मन्नू अहड़ा दिम अहड़ा तो एन्दरा तली, और ओन्टा मन्नू ढेलका दिम ढेलका तो एन्दरा तली, और ओन्टा मन्नू आड़ी दिम आड़ी तो एन्दरा तली। तो इबड़न एकदम तीनोन एकदम कंठस्थ लेखना रई संगी बगर, इबड़न कन्फ्यूजन मल्ला मन्ना। है मला, ओन्टा मन्नू आड़ी दिम आड़ी एन्दरा तली, तो ई तली डुम्बारी, और अहड़ा दिम अहड़ा बओचो तो सिम्बाली, और ढेलका दिम ढेलका बओचो तो खोट्टा। है मला, अन्नेम नम मुन्दे एरदत गुचा। 11 नम्बर नम्है मेन्ता रई। 11 नम्बर नू रई, ओन्टा मन्नू लवा दिम लवा तेंगा एन्दरा तली। तो अगर ओन्टा मन्नू लवा दिम लवा बआ चिच्चा तब एन्दरा मनो कालो, 11 नम्बर गही उतारा कमेंट नना संगी बगर। 11 नम्बर मेन्ता गही उतारा नना संगी बगर। लवा दिम लवा एन्दरा तली। उषा उराँव बी बअर की रई। ऑप्शन नम्है जता, कुरुंजो पूँप, कुक, पेन। 11 गही बी बआलदस बिरेंद्र भगत, प्रदीप कुरुंजो पूँप, सबीना बी बअर की रई, अरुण कुजूर बी बआलदस और सुमन उराँव कुरुंजो पूँप। तो नम्है इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, ओन्टा मन्नू लवा दिम लवा, तो ईद मनो कालो कुरुंजो पूँप। तो अकय दौ उतारा और ईद कन्फ्यूजन मन्ना भी सेबरी, लेकिन कन्फ्यूजन नमा गे एन गा मनम मचोल एन घोखदन। कहे कि इबड़ा मेन्तन में इतना बार रिपीट नन्ता चाहर कदन, कि ने बल्ला हरकन अबड़ा संगी बगर भी दौ कुना अख़ोर कालोर और मेद्दो नू ओक्को कालो एन इन्ने घोखदन। तो 12 नंबर मेन्ता एरदत, ओन्टा मन्नू हसली दिम हसली एन्दरा तली तेंगा। ओन्टा मन्नू हसली दिम हसली एन्दरा तली अगर इन्ने मेन्तारो, तो इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट ना संगी बगर। ओन्टा मन्नू हसली दिम हसली एन्दरा तली। ऑप्शन रई, तेताली, कुरुंजो पूँप, जवा पूँप, मंडी। तो उतारा बरआ लगी 12 गही ए बआलदस बिरेंद्र भगत, उषा ए, सबीना ए नना हेलरकी रई और अलमोन कुजूर तेताली नना हेलरकदस। तो 12 नंबर गही नम्है दौ उतारा मनो कालो, प्रदीप ए उतारा नना हेलरकदस, सुमन ए उतारा। तो अकय दौ उतारा रई निम्है होरमर गही दौ मंजा केरा, ओन्टा मन्नू हसली दिम हसली एन्दरा तली। तो इदी गही दौ उतारा मनो कालो, ए, तेताली तली। अन्नेम 13 नंबर एरदत, ओन्टन धरओय हुरमिन अख़ोय एन्दरा तली तेंगा। ओन्टन धरओय हुरमिन अख़ोय एन्दरा तली तेंगा। ऑप्शन रई, दाली, अमख़ी, मंडी, अम्म। तो इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, ओन्टन धरओय हुरमिन अख़ोय एन्दरा तली तेंगा। तो उषा उराँव गही उतारा बरआ लगी सी, प्रदीप मंडी बअर हेलरकदस, और बिरेंद्र भगत सी, सबीना सी बआ लगी, और सुमन उराँव मंडी बअर हेलरकी रई और अलमोन कुजूर मंडी। एन घोखदन कि बहिन बगर गे इदिन दौ कुना अख़नर होतन। तो ओन्टन धरओय हुरमिन अख़ोय एन्दरा तली, तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो सी, मंडी। नम एड़पा तरा भी एन्दरा नन्दत कभी जभी आयंग बगर गने आलर गने ओक्कदत तो इदिन ई बुझुन नखनन एन्नेम मेन्दा चिदत का एन्दरा तली से है मला। अन्नेम 14 नंबर एरदत, ओन्टा किंको गही एंड़ गोटंग खोला एन्दरा तली। ओन्टा किंको गही एंड़ गोटंग खोला एन्दरा तली। ऑप्शन रई हाथी, घोड़ो, अड्डो, एड़ा। तो इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, 14 नंबर गही उतारा नना संगी बगर। 14 नंबर गही उतारा बरआ हेलरकी रई उषा उराँव ए नना लगी, अलमोन कुजूर आस ए नना हेलरकदस, अरा बिरेंद्र भगत ए नना हेलरकदस, सबीना ए नना हेलरकी रई। तो इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो। तो ओन्टा किंको गही एंड़ गोटंग खोला, प्रदीप उराँव ए, सुमन उराँव ए नना हेलरकी रई। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो ए, हाथी, एंड़ गोटंग खोला यानी दू गो खोला। है मला। अन्नेम 15 नंबर एरदत, ओन्टा बाइल तिम गोट्टा एड़पा नींदी तेंगा एन्दरा तली। तो ओन्टा बाइल तिम गोट्टा एड़पा नींदी एन्दरा तली संगी बगर कमेंट ना। ऑप्शन रई कुक, ढिबरी, खप्पा, पेन। तो ओन्टा बाइल तिम गोट्टा एड़पा नींदी, इदी गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो संगी बगर। उषा गही बी उतारा बरआ हेलरकी रई, सुमन उराँव बी, अलमोन कुजूर ढिबरी बआलदस। और कमेंट ना संगी बगर। प्रदीप बिल्ली बअर हेलरकदस। तो इदी गही नम्है दौ उतारा मनो कालो बी, ढिबरी, ओन्टा बाइल तिम गोट्टा एड़पा नींदी तेंगा एन्दरा तली। तो इदी गही दौ उतारा मनो कालो नम्है ढिबरी, दौ उतारा। प्रदीप उराँव ढिबरी बआलदस, हाँ, दौ उतारा रई, ढिबरी बिल्ली ओन्टा मंजा केरा। अन्नु नम एरदत 16 नंबर, ओन्टा किंको गही खोचोल दिम मल्ला एन्दरा तली तेंगा। इसन एरा ओन्टा किंको गही, किंको यानी जानवर गही खोचोल दिम मल्ला एन्दरा तली। ऑप्शन रई कुक, ढिबरी, मंडी, खप्पा। तो नम्है 16 नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, 16 गही उतारा नन्दस अलमोन कुजूर, खप्पा बआलदस। ओन्टा किंको गही खोचोल दिम मल्ला एन्दरा तली। उषा उराँव गही D उतारा बरआ लगी, सुमन उराँव D उतारा नना हेलरकी रई। अनोद उराँव D उतारा नना हेलरकदस और बिरेन्द्र भगत D उतारा नना हेलरकदस। तो नम्है 16 नंबर गही दौ उतारा मनो D, जे निम्है होरमा संगी बगर गही दौ उतारा मंजा। अन्नेम 17 नंबर एरदत, फूड़ी तेखरना बै तुरा गही माने तेंगा। फूड़ी तेखरना बै तुरा गही एन्देर माने मनो कालो। 17 नंबर मेन्ता रई, फूड़ी तेखरना बै तुरा गही एन्देर माने मनो। ऑप्शन रई, नलख मन्ना काना, अमखी मोखना, फुटानी नन्ना, कत्था बीड़ना। तो 17 नंबर गही नम्है दौ उतारा एन्देर मनो, कमेंट ना संगी बगर। फूड़ी तेखरना बै तुरा गही एन्देर माने मनो। ऑप्शन रई, नलख मन्ना काना, अमखी मोखना, फुटानी नन्ना, कत्था बीड़ना। तो कच्छप उराँव D उतारा नना हेलरकदस। अब प्रदीप C, सबिता D, बिरेन्द्र भगत A, इया तनी सुना कन्फ्यूज़न रई। और उषा उराँव A उतारा नना हेलरकी रई, अलमोन कुजूर A। तो फूड़ी तेखरना बै तुरा गही नम्है दौ उतारा, सुमन उराँव A उतारा नना हेलरकी रई। तो इदिगही नम्है दौ उतारा मनो कालो A, है मला, फूड़ी तेखरना बै तुरा गही दौ उतारा एन्देर मनो कालो, नलख मन्ना काना। अन्नेम 18 नंबर नम मेन्ता एरदत, परता धसना नू बूट कुम्बा, तेंगा तो एन्देरा तली। परता धसना नू बूट कुम्बा, तेंगा तो एन्देरा तली। ऑप्शन रई, मदगी, एड़पा, मुई, पूँप। परता धसना नू बूट कुम्बा, तेंगा तो एन्देरा तली। ऑप्शन रई, मदगी, एड़पा, मुई, पूँप। तो उषा उराँव C उतारा नना हेलरकी रई। और कमेंट ना संगी बगर, अलमोन कुजूर मुई बआ हेलरकदस, और कच्छप उराँव A उतारा नना हेलरकदस। अन्नेम सुमन C बआ हेलरकी रई, सबीना उराँव C बआ हेलरकी रई और बिरेन्द्र भगत C बआलदस। तो परता धसना नू बूट कुम्बा, इदिगही नम्है दौ उतारा मनो कालो C, इद एन्देर तली, तो ईद तली नम्है मुई। अन्नेम प्रदीप उराँवस गही A उतारा बरआ हेलरकी रई। तो 18 नंबर गही नम्है दौ उतारा एन्देर मनो कालो, 18 नंबर गही नम्है दौ उतारा मनो कालो C। अन्नेम 19 नंबर एरदत, हाथी गही कुल नू मैना चेरे बेरे गही माने तेंगा। 19 नंबर नम्है मेन्ता रई, हाथी गही कुल नू मैना चेरे बेरे। 19 नंबर गही दौ उतारा एन्देर मनो कालो, ऑप्शन रई बी, एड़पा, मदगी, चपुआ। उतारा बरआ हेलरकी रई, अलमोन कुजूरस गही एड़पा रई, उषा B, बिरेन्द्र भगत B और प्रदीप उराँव A उतारा नना हेलरकदस। तो नेका नेका गेम कन्फ्यूज़न रई, अक्कुन एरना नू पता लग्गा लगी। कच्छप उराँव B और सबीना उराँव। तो इदिगही नम्है हाथी गही कुल नू मैना चेरे बेरे गही माने एन्देरा मनी, तो इदिगही माने दौ उतारा मनो कालो नम्है एड़पा। अन्नेम 20 नंबर, ठूठी चलकी जम्बू जब्बी, तेंगा तो एन्देरा हिके। तो 20 नंबर नम्है मेन्ता रई, ठूठी चलकी जम्बू जब्बी, तेंगा तो एन्देरा हिके। तो इदिगही नम्है दौ उतारा एन्देर मनो कालो, कमेंट ना, एड़ा खोला, अड़सगा, उगता, पोंक। तो इदिगही उतारा बरआ हेलरकी रई, उषा उराँव A बआ लगी, बिरेन्द्र भगत 20 गही A, सुमन उराँव A नना हेलरकी रई, एड़ा खोला अलमोन कुजूर और प्रदीप उराँव A उतारा नना हेलरकदस। तो 20 नंबर गही नम्है दौ उतारा एन्देर मनो कालो, A मनो कालो, एड़ा खोला, जे निम्है होरमा कुँड़ुख़र गही दौ उतारा रहचा। 21 नंबर एरदत, अब नम्है ज्यादा मेन्ता मल्ला संगी बगर, तो चाँड़े चाँड़े उतारा ननके, इद नम्है 30 तक रई। तो अब नम्है नौवे गही बछरओ कालो। ओन्टा आली गही कुल नू पुदगा एन्देरा तली तेंगा। ओन्टा आली गही कुल नू पुदगा एन्देरा तली तेंगा। 21 नंबर मेन्ता गही उतारा नना संगी बगर। ओन्टा आली गही कुल नू पुदगा एन्देरा तली तेंगा। ऑप्शन रई मदगी, चिच, ताँतर, अड्डो चम्बी। तो 21 नंबर गही उतारा बरआ लगी, उषा उराँव गही A बरआ लगी, बिरेन्द्र भगत 21 गही A और अलमोन कुजूर मदगी बआ हेलरकदस। तो कमेंट ना संगी बगर। और सुमन उराँव A नना हेलरकी रई, प्रदीप उराँव A। तो ई नम्है 21 नंबर गही दौ उतारा मनो कालो, प्रदीप उराँव महुआ बआलदस। तो इदिगही नम्है दौ उतारा मनो कालो A, मदगी। ओन्टा आली गही कुल नू पुदगा एन्देरा तली, तो इदिगही दौ उतारा मनो कालो मदगी। अन्नेम नम मुन्द एरदत गुच्चा 22 नंबर, खेसो बैराखी साइल भर नू उरखी एन्देरा तली तेंगा। खेसो बैराखी साइल भर नू उरखी एन्देरा तली तेंगा। ऑप्शन रई नम्है, ऑप्शन एरा सिंबाली पूँप, मदगी पूँप, जवा पूँप, मगहा पूँप। तो नम्है 22 नंबर गही दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, कमेंट ना संगी बगर। 22 नंबर की दौ उतारा एन्दरा मनो कालो कमेंट नना संगी बगर। तो उषा उराँव A उतारा नना हेरकी रई। वीरेंद्र A, सबीना A और प्रदीप सिंबाली पूंप, कच्छप A, सुमन उराँव A नहर किरी। तो निम्है होरमर गही दौ उतारा मंजा केरा, इदिग दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, तो सिंबाली पूंप, अलमोन कुजूर A उतारा नलदस, A दौ उतारा रई मंजा केरा। अन्नेम 23 नंबर मेन्ता एरदत नाम, ओन्टा डाग नू छिड्डा खइका तेंगा एन्दरा तली। ओन्टा डाग नू छिड्डा खइका तेंगा एन्दरा तली। ऑप्शन रई ठेप्पा, किसगो, अलुवा, बी। तो नम्है 23 नंबर की दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, तो उषा उराँव गही हुरमी ती ओरे नू उतारा बरआ लगी ठेप्पा, वीरेंद्र भगत 23 गही A बआ हेरकदस। अन्नेम कमेंट नना संगी बगर और ओन्टा डाग नू छिड्डा खइका तेंगा एन्दरा तली, सुमन उराँव A नलगी, सबीना उराँव A, प्रदीप उराँव ठेप्पा, अलमोन कुजूर ठेप्पा बआलदस। तो इदिग ही नम्है दौ उतारा मनो कालो, 23 गही A, अनोद उराँव 23 गही A दौ उतारा रई। तो निम्है होरमर संगी बगर गही अकय दौ उतारा बरचा, अकय दौ लग्गिया। अन्नेम नाम, केच्चका मनखा नाखई एन्दरा तली तेंगा। केच्चका मनखा नाखई एन्दरा तली तेंगा। तो 24 नंबर की दौ उतारा एन्दरा मनो कालो। ऑप्शन रई चपुआ, डहरे, नारिकल, मदगी। तो 24 नंबर की दौ उतारा एन्दरा मनो कालो, केच्चका मनखा नाखई तेंगा एन्दरा तली। तो 24 गही उतारा नहर कदस A, चपुआ, वीरेंद्र भगतस गही A बरआ लगी, प्रदीप उराँव चपुआ, कच्छप उराँव A, और अलमोन कुजूर चपुआ, और उषा उराँव A बरआ लगी। तो इदिग नम्है दौ उतारा मनो कालो A, चपुआ। तो चपुआ मने एन्दरा मनी संगी बगर अदिन कमेंट नना की तेंगा ने। चपुआ एन्दरन बअर कनर अदिन कमेंट नना की तेंगा। अनोद उराँव A उतारा नहर कदस, सुमन उराँव A उतारा नहर किरी। तो चपुआ मने एन्दरा मनी अदिन कमेंट नना की तेंगा। चाड़े तेंगा चपुआ मने एन्दरा मनी। 24 नंबर नम्है मेन्ता रई, केच्चका मनखा नाखई एन्दरा तली तेंगा। तो इदिग तो दौ उतारा रई नम्है चपुआ, लेकिन चपुआ मने एन्दरा मनी अदिन तेंगा कमेंट नना की। कच्छप उराँव A नहर कदस, 25 गही A। तो इदिग नम्है दौ उतारा निम्है दौ रहचा 24 नंबर ही। अन्नेम 25 नंबर एरदत। हाँ, दौ बअर कदर। अन्नेम नाम एरदत गुचा, नम्है मेन्ता एरदत 25 नंबर। पगहन खोजा पोल्लोय तेंगा एन्दरा तली। तो जोक जोक आलर इदिग उतारा भी नना कनर। तो इदिग नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो। तो इदिग दौ उतारा नना, 25 गही A, वीरेंद्र भगत 25 गही A बआलदस। उषा उराँव डहरे बआ लगी, बेलस गही पगहन खोजा पोल्लोय तेंगा एन्दरा तली। तो इदिग नम्है दौ उतारा मनो कालो डहरे। उषा उराँव गही भी डहरे रई, प्रदीप उराँव A, सुमन उराँव भी A बआ लगी। तो A इदिग ही दौ उतारा रई। अन्नेम 26 नंबर नाम मेन्ता एरदत गुचा, उल्ला खोखोल खोया बहरी पोट्टा एन्दरा तली। उल्ला खोखोल खोया, सबीना उराँव A बआ लगी, A दौ उतारा रई। अन्नेम नम्है रई, उल्ला खोखोल खोया बहरी पोट्टा एन्दरा तली तेंगा। ऑप्शन रई खेल, गुंगू, कुल्हू, हुक्का। तो 26 नंबर गही नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो संगी बगर कमेंट नना। उल्ला खोखोल खोया बहरी पोट्टा एन्दरा तली तेंगा। तो वीरेंद्र भगत 26 गही A नलदस, सुमन A, सबीना A, खेल कदस और उषा A। तो इदिग नम्है दौ उतारा एन्दरा मनो कालो। तो इदिग ही नम्है दौ उतारा मनो कालो। प्रदीप उराँव A बआलदस, उतारा नहर कदस। तो इदिग नम्है दौ उतारा मनो कालो, A मनो कालो संगी बगर। और इसन तनी सुना ई कत्थन भी ध्यान चिके, इसन एन्ने लिखचका रई उल्ला, इदिही माने मनी अंदर, है मला, अंदर भितरे मनी इदिही माने, ई उल्ला ही माने। और एन्ने मगर नम्है इसन मेन्ता रहचा उल्ला, ई उल्ला, तो ई उल्ला ही माने नम्है मनी दिन, है मला, ई उल्ला ही माने मनी दिन। तो इदिन नीम अक्के और ध्यान चिके सन्नी कत्था रई, काहे कि ई उल्ला नू मगर डलसे चिच्चा और बई तुर्रा नू मेंजा चिच्चा, होले ई उल्ला नू अगर दव कुना बल्लोर कि उल्ला और उल्ला नू एन्दरा फरक रई, होले ईद नम्है जे मेन्ता बरो आद मलदव मना सकी, गलत मना सकी। तो अदी चड्डे इदिन ध्यान चिके, ई उल्ला इसन लिखचका रई इदिही माने मनी अंदर मनी भितरे, और ऊ अधा ला लमे कर ला रओ, तो ई उल्ला ही माने नम्है मनी दिन। अन्नेम गुचा नाम मुद मेन्ता एरदत 27 नंबर, और नम्है लास्ट क्वेश्चन नंबर संगी बगर, तो एकदम दव कुना उतारा नना गे चिहुट ननके। उल्ला खमी बहरी काठ कोरवा तेंगा एन्दरा तली। ऑप्शन रई हुक्का, गुंगू, कुल्हू, खेल। तो उल्ला खमी बहरी काठ कोरवा तेंगा एन्दरा तली। तो 27 नंबर गही उतारा नन्ना कमेंट नू संगी बगर। उल्ला खमी बहरी काठ कोरवा तेंगा एन्दरा तली। हुक्का, गुंगू, कुल्हू, खेल। तो उतारा बरआ हेलरकी रई अलमोन कुजूरस, गुंगू बआलदस, कच्छप उराँव A और वीरेंद्र भगत C नहर कदस और उषा उराँव C। तो उल्ला खमी और बहरी काठ कोरवा तेंगा एन्दरा तली। तो 27 नंबर गही नम्है दव उतारा एन्दरा मनो कलो, सुमन उराँव C उतारा नना हेरकी रई। तो इदिही नम्है दव उतारा मनो कलो एन्दरा, प्रदीप उराँव B बआ हेरकदस। तो 27 नंबर गही नम्है दव उतारा मनो कलो B, B दव उतारा मनो कलो गुंगू। तो गुंगू नीम ईरका रअदर होते कि जे नम्है पहिले ता जे नम्है अयंग बंगर पच्चो पचगिर एकासे कमआलियर, अदिन ईरका रहचकर होते अतखा कोरवा गुट्ठी करे एकासे हनी टूड़ा टसआ कमआलियर, अक्कुन नमा गे सायदे सायदे एसका नू एरा गे ख़क्खरई है मला, नी तो अक्कुन छता मंजकरा 100-150 रुपया नू आराम से सस्ता ख़क्खरई, अदिन होरमर हनी बरसात नू यूज़ ननर। मकले इद नम्है पहिले एरना नू बड़ी ख़क्खरआलिया, अक्कुन सायदे सायदे पच्चो पचगिर गुइया एरना नू ख़क्खरई नम्है अयंग बंगर गुइया। अन्नेम मुन्द एरदत 28 नंबर, अदा केरा इदा बरचा एन्दरा तली तेंगा। अदा केरा इदा बरचा एन्दरा तली तेंगा। ऑप्शन रई कन्ना, नजर, गुंगही, मोड़ा। अदा केरा इदा बरचा एन्दरा तली तेंगा। तो 27 गही B, नजर, उषा नजर, अलमोन B, सुलेखा केरकेट्टा 28 गही B, और प्रदीप उराँव B, सुमन B, कच्छप B, और बिरेंद्र B, और अनोद उराँव B। तो इदिन होरमर एकदम दव कुना अख़दर, अदा केरा इदा बरचा इदिही दव उतारा एन्दरा मंजकरा। तो इदिही दव उतारा मंजकरा B नजर। सबीना उराँव B बआ लगी, होरमर गही दव उतारा मंजकरा और झट झट उतारा बरचा अकय दव लग्गिया, चाँड़े चाँड़े उतारा बरचा हनी। अन्नेम 29 नंबर एरदत, उइया मइय्याँ खोता किइय्या बी एन्दरा तली तेंगा। मइय्याँ खोता किइय्या बी एन्दरा तली तेंगा। ऑप्शन रई मदगी पूँप, हुक्का, कन्ना, पान। तो मइय्याँ खोता किइय्या बी एन्दरा तली तेंगा। तो सबीना उराँव B उतारा नना हेरकी रई, प्रदीप उराँव A, कच्छप A, सुलेखा A, और बिरेंद्र भगत B। 29 गही B बआ हेरकदस। तो मइय्याँ खोता किइय्या बी एन्दरा तली। मदगी पूँप, अलमोन कुजूर मदगी बआ हेरकदस, उषा B, और अनोद मदगी बआ हेरकदस। तो मइय्याँ खोता किइय्या बी, प्रदीप मदगी बआलदस, महुआ मदगी। तो इदिया कन्फ्यूजन एरा मंजकर केरकर संगी बगर, एन्ने कन्फ्यूजन मल्ला मन्ना। मइय्याँ खोता किइय्या बी, इदिही दव उतारा नम्है मनो कलो A, मदगी पूँप मनो कलो। मइय्याँ खोता किइय्या बी, इदिही दव उतारा मनो कलो मदगी पूँप। है मला कन्फ्यूजन निम्है रई, इया कन्फ्यूजन मल्ला मन्ना। अन्नेम एरा अक्कुन नम्है हुक्का एन्दरा दव उतारा मनो से। 30 नंबर एरा, कुक नू चिच लिन नू अम्म एन्दरा तली। कुक नू चिच लिन नू, बिरेंद्र भगत और अलमोन कुजूर धइन बअदन सर। तो इन्ना ता मेन्ता एकदम अकय दव दव रहचा और नीम एकदम अकय दव दव कमेंट नंजकर। 30 नंबर गही नम्है दव उतारा A मंजकरा हुक्का। तो इन्ना एकदम अकय दव लग्गिया है मला। नम 50 गो मेन्ता इन्ना ईरका चिकत और एंगा अकय दव ई बग्गे लग्गिया कि जितना भी जे संगेर बगर नीम उतारा नंजकर मला, बग्गा उतारा एकदम दव नंजकर, सही नंजकर है मला। तो एरर के अकय दव लग्गिया और एंगा हूँ बचता गे अकय दव लग्गिया। और एन अक्कुन लाइव एन मोबाइल करे नना हेरकदन और मोबाइल हूँ अकय एकदम सहयोग नंजा है मला तंग्है। 1 घंटा नम्है लाइव क्लास चलवा चिच्चा, अदिन हूँ मोबाइल करे। आय मोबाइल करे लाइव क्लास चाँड़े मल चलरई, नेटवर्क प्रॉब्लम मनी काली, लेकिन इन्ना एरा पूरा 1 घंटा नम्है लाइव क्लास ईद चलवा चिच्चा। तो होरमारिन धइन बअदन निम्है भी सपोर्ट नना गे। तो एन्नेम सपोर्ट नना और नम पुदबिरी बिरी भी नम मेन्ता एरोत इन्ना 7 बजे एरोत, तो पुदबिरी बिरी भी होरमन एकदम जुड़के कालके, एन्ने माड़सके कालके, और एन्देर पत्त नू चाही अदिन भी कमेंट नना तेंगके संगी बगर, और ओन्टा कत्था इदिन भी तेंगदन चिदन, का एका संगी बगर अक्कुन कुँड़ुख़ बचआ हेरकनर दव कुना, अबड़र ईद कत्थन बेहा लेवा कि नमा गे कुँड़ुख़ गही संगे संगे एन्देर मनो झारखंड हूँ बचना मनो, काहे कि नम्है कुँड़ुख़र गही संस्कृति पूरा झारखंड भर नू रई और भी अड्डा नू रई, पहें झारखंड नू भी बग्गा रई। तो इदी चड्डे नमा गे एन्देर मनो झारखंड गही पत्त नू भी बढ़िया से दव कुना अख़आ गे मनो। तो इसीलिए नाम एन्देर नोत केरमे केरमे झारखंड GK GS या तो फिर झारखंड गही भी पत्त नू जे कुँड़ुख़र गही संस्कृति रई, मुंडर गही संस्कृति रई, इबड़ा हुरमिन अख़ना मनी, अख़ना चाड़ रई, तो अदी चड्डे नाम एन्देर ननोत, इबड़न भी बचना ओरे ननोत। एन घोखदन कि एका भइयोर PG नू या BA नू रअनर, सेमेस्टर 5 नू, 4 नू, अबड़र एकदम दव कुना अख़आ लगनर होते कि नमा गे कुँड़ुख़ गही संगे संगे एन्दरा बचना मनी, अदिक संगे संगे नमा झारखंड GK GS अरा झारखंड गही पत्त नू भी दव कुना बचना मनी। और एका भइयोर अक्कुन 10th क्लास या 12th नू रअनर, अबड़र गे अक्कुन गा मल्ला पता काहे कि अबड़र किताब वाला सिलेबसन बचआ हेरकनर। तो ई अबड़ा भइयोरिन संगी बगरिन दव कुना तेंगोन चिओन का नमा गे जैसे ही नम 12 हनी BA नू कादत दकी, BA नू कादत दकी नम सेमेस्टर 4, 5 इबड़न काला हेरदत, वैसे वैसे नमा गे एन्देर मना हेरी, झारखंड GK GS या झारखंड गही पत्त नू एकदम दव कुना अख़ना बरआ हेरी। तो ई अदी चड्डे नमा गे एन्देर मनो झारखंड भी बचना मनो, और एन एंग्है चिहुट जेतना रई इतना एन ननोन, और एन झारखंड गही पत्त नू भी GK या तो फिर झारखंड गही पत्त नू जे नम्है संस्कृति रई, अदी गही भी वीडियो एन कमा कमा डालआ हेरकदन। तो अबड़ा वीडियो भी नीम एरते रअके, और फिर एन एन्देर नू झारखंड GK गे भी एन एन्नेम लाइव क्लास ओन्द्रोन। तो अदिन एन्देर नना रई बचना रई, ताकि नीम बचओर होले फिर अदी गही उतारा नीम दव कुना चिओर होले आद अकय दव लग्गी। और एन भी बचतादन फिर अदी गही उतारा नन्तादन, तबे एंगा भी हनी बचता गे दव लग्गी। ख़ायन बचतचकन चिकरदन तो एक नंबरिया मेन्ता नन्ना गे एन्दरा दिक्कत रई एन्ने बअर की। तो नीम एन वीडियो डालदन अदिन भी एरके, और फिर एकासे वीडियो डालदन, ई वीडियो ठीक रई का इदी ती और एकासे वीडियो डालना रई, अदिन नीम तंगआ तंगआ जे सहयोग रहत रई या तो तंगआ तंगआ एकासे राय रहत रई, अदिन चिअना गही चिहुट ननके। तो ठीक अन्ती इन्ना होरमा कुँड़ुख़ारिन धइन बअदन, और इन्ना ता क्लास एंगा भी अकय दव लग्गिया निम्है उतारा एरर की, है मला। तो होरमारिन दव उल्ला, जय धर्मेस और जोहार झारखंड।